ตี้หั้นก็คือถนนคนเดินนี่ ตะวานี่ก็ โอ้ มีก๋านมาขึ้นมาขายกั๋น คนเฮามันก็ลำบากญาติโยมนะ โรคภัยไข้เจ็บมีนี่ก็ลำบากยากกั้นกั๋น เดือดร้อนวุ่นวายเรื่องของรายได้ รายจับรายจ่าย แต่นั่นแหละญาติโยมเฮาก็ต้องอดทนต่อสู้ มีสติ พิจารณาในก๋านดำเนินชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคน มันได้รับผลกระทบกั๋นไปทั่วโลกก็ว่าได้ญาติโยม แต่ว่าบ้านเฮาเมืองเฮา ก็เป๋นโอกาสตี้ยังโชคดีอยู่ว่า ของกิ๋นซอยต่างๆ นี่ รอบๆ ตี้ก็ยังมีสิ่งตี้บริโภค ปอตี้จะเซาะหามาได้ มากิ๋นมาใจ๊ในชีวิต ประจำวัน ญาติโยมนะ ในชีวิตประจำวันของเฮานี่ก็ ปอมีกิ๋นมีใจ๊ ปอมี เปื้อยังอัตภาพชีวิตของเฮา หื้ออยู่ได้ต๋ามอัตภาพ บ่ฟุ้งเฟ้อจ๋นเกินไป แล้วก็บ่อัตคัดขัดสนจ๋นเกินไป อยู่แต่ใจ๊หลักของความพอเพียงอะ ญาติโยมนะ ความพอเพียง ปอกิ๋น ปออยู่ ดำเนินชีวิต เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เอามาใจ๊ในยุคก๋านปัจจุบันเนี่ย ของคันฝนแล้งแห้งขอด โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนนี่ใจ๊ได้อยู่นะ ญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย อากาศรู้สึกจะเย็นลงมาเน่อญาติโยม หลังจากตี้เฮาได้ฮับฟ้า ตกลงมาตั้งแต่คืนตะวาเนี่ยนะ คืนตะวา ใบไม้ใบตอกหล่นไปทั่ว หล่นไปทั่ว เศษไม้แห้งเศษหยังต่างๆ จะมีอุบาสิกาแม่ชี ปี้น้องตี้มาอาศัยพักดูแลความสะอาดก็จ้วยกั๋นเผี้ยวกั๋นกวาด โอ้ ถ้าบ่มีแม่ชีเปิ้น มามีอุบาสิกาปี้น้องปะหล่องสองสามท่าน มาอยู่ตี้อาศัยตี้สำนักปฏิบัตินี่ก็อิดเน่อญาติโยมนะ อิด พอสมควร ก็ได้เปิ้นทำก๋านทำงาน ดูแลผ่อกอยความสะอาดสะอ้านของท้องตี้ท้องถิ่น สถานตี้อยู่ตี้อาศัย ผลกระทบตี้เกิดลมแรง ฝนตกลงมานั้นก็ยัง บ่นักหนาปาป๊านเต้าใด ก็ทำหื้อแผ่นดินเนี่ยชุ่มชื่น ชุ่มชื่น เดี๋ยวไปตังใดก็ใบไม้ใบตอกก็จะป่งผลิดอกออกผลออกใบขึ้นมา แต่ว่าปี้น้องญาติโยมทำก๋านเกษตรปลูกหอมหัวใหญ่ หอมบั่ว หอมเตียมเนี่ย เปิ้นก็ต้องระมัดระวังรักษา ฉีดยงฉีดยา พ่นยาป้องกั๋นเชื้อราต่างๆ เนี่ย ญาติโยมต่างคนต่างก็ต้องระมัดระวัง ดูแลของตนเองตั๋วเก่า ปี๋นี้หอมเปิ้นขึ้นดีเน่อญาติโยม เฮาเดินตางไปตางต้นเผิ้งม่อนปิ่น สองข้างตางนี่ โอ้ เขียวชอุ่มกั๋นไปทั่ว แต่บางตี้ก็ว่า ขอโต้ษ บางตี้มันบ่ใค่ลงหัว เปิ้นก็มีวิธีก๋านแก้ดู แก้ดูก๋านเกษตรกรรม ความชำนิชำนาญของแต่ละท่านแต่ละคน ก็จะได้ เนี่ย เรียกว่าดูแลของใผของมัน ญาติโยม วันนี้จะเอาธรรมะตางสุขใจ๋มาฝาก ธรรมะตางสุขใจ๋วันนี้ก็เอาเรื่องผู้เจริญด้วยลาภ ผู้เจริญด้วยลาภ ลาภตี้นี้ก็คือลาภะนะ ลอลิงสระอา พอสำเภา ผู้เจริญด้วยลาภ เปิ้นก็บอกว่าอะหยังก็ต๋ามตี้เฮาได้มาเนี่ย ถ้ามันเป๋นประโยชน์แก่ก๋านกิ๋น ก๋านอยู่ของคนเฮา เป๋นเครื่องบริหารจีวิตของเฮาหื้อสมบูรณ์พูนสุข สิ่งนั้นเขาเรียกว่าลาภ คนเฮาในโลกจึงจื้อว่ามีลาภมาก และก็ต่างกั๋นก็มีความฮู้สึกต่อลาภโผลน้อยมากกว่ากั๋นเต้าอั้น เปิ้นก็ว่ามันแปลกอะหยังเหลือเกินว่าคนเฮาได้อะหยังได้มาแล้ว มักจะบ่มีความปอใจ๋ในสิ่งนั้น บ่สันโดษยินดีในสิ่งนั้น แต่โผล่ไปยินดีปอใจ๋ในสิ่งตี้ยังบ่ได้มา มีปกติไขว่คว้าสิ่งตี้อยู่ห่างไก๋ตั๋วออกไป นี่บ่ใจ้ของ ตี้บ่ใจ้ของต๋นของตั๋ว รถตี้ตั๋วขับขี่อยู่เนี่ยบ่สวย บ่งาม ตกรุ่น ของคนนั้นคนนี้ หรือก็ยังไขว่คว้าอยู่ อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะจิตของความอยากของคนเฮาเนี่ย มันนัก มันมากเลย บ้านตี้อยู่ตี้อาศัยบ่น่าอยู่ของคน ก็ไปเปรียบกับบ้านคนนั้นคนนี้น่าอภิรมย์กว่า สามีภรรยาของตั๋วบ่น่าชมบ่น่าพอ ก็ไปเปรียบกับคนอื่น คนนั้นคนนี้ว่าน่ากระจุ้มกระจิ๋ม น่าพิสมัยกว่า ต๋ำแหน่งหน้าตี้ตี้ตั๋วมีเป๋นอยู่เนี่ย บ่น่าจะเป๋น บ่น่าจะทำ ต๋ำแหน่งตี้นั้นโก้หรูกว่า มากกว่าดังนี้ เป๋นต้น บุคคลอย่างนี้ร้อยวันพันปี๋ ก็บ่มีวันรวย เป๋นคนไร้ลาภอยู่ตลอดไป เพราะแม้จะได้สิ่งใดมาก็มีราคาตั้งหมื่นตั้งแสน เขาก็ดูหมิ่นดูแคลนในสิ่งเหล่านั้น แต่ จิตใจ๋ไปผูกพันกับสิ่งตี้นอกเหนือกรรมสิทธิ์ของตั๋ว นับว่าเป๋นผู้มัวเมา เป๋นผู้ตี้น่าสงสาร เป๋นอาก๋านตี้เขาหันว่า 100 บาทในมือของต๋นเนี่ย มีค่า มากกว่า 10 บาท 100 บาทในมือของคนอื่น มีค่ามากกว่า 10 บาทในมือของต๋นเอง เขาก็จะต้องเป๋นตุ๊กข์ เป๋นก๋านเซาะแสวงหาลาภ หางานหาเงิน และต๋ำแหน่งหน้าตี้ อย่างหัวปักหัวปั่นไปตลอดทั้งชาติ หลักธรรมในตางพระพุทธศาสนา สอนหื้อคนเฮาเนี่ยสันโดษ จึงเป๋นก๋านสอนตี้เป๋นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่คนเฮาโดยตรง สันโดษบ่ได้ห้ามในเรื่องของก๋านอยากมีอยากเป๋น และในก๋านเซาะแสวงหา แม้จะอยากได้เงินแสนเงินล้าน แต่รักตี้แสวงหาโดยตางชอบธรรมแล้วก็ยังบ่เสียสันโดษ ขออย่างเดียวถ้าได้มาแล้ว ได้ครอบครองเป๋นเจ้าของแล้วก็หื้อพอใจ๋ ทะนุถนอม อย่าดูหมิ่นดูแคลนของนั้น คนสันโดษแม้จะได้อะหยังมามากเพียงใด ก็ยังจื้อว่าเป๋นผู้เจริญด้วยลาภด้วยประก๋านฉะนี้ สลาภัง นาติมัญญายะ ไม่ควรดูหมิ่นในลาภของตน นี้เป๋นพุทธภาษิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาแหมเรื่อง ญาติโยม ก็คือเรื่องสภาพธรรม สภาพธรรมะที่ควรรู้ เปิ้นก็บอกว่าคนเฮาชอบความสงบโดยธรรมชาติ ตึงความสงบภายนอกและความสงบภายใน ตึงภายนอก เฮาก็บ่ต้องก๋านความวุ่นวาย บ่ต้องก๋านทะลึ่งปึงปัง แม้กระทั่งเฮาตื่นใจ๋ ตื่นใจ๋ในความอึกทึกครึกโครม และชอบดูไป ไปชอบดูชอบชมก็ต๋าม แต่บ่มีใผตี้จะปรารถนา จะนั่ง จะนั่ง จะนอนอยู่ในความโกลาหลวุ่นวายเช่นนั้นตลอดไป ในด้านจิตใจ๋ บางครั้งเฮาก็ชอบกึ๊ดฟุ้งซ่าน บ่สงบ ชอบเก็บเอาเรื่องจิปาถะร้อยแปดพันเรื่อง โดยความปอใจ๋ แต่ก็บ่มีใผ นั่งกึ๊ด นอนกึ๊ด ยุ่งๆ อยู่อย่างนั้น บ่นานหรอก เพราะนานไปโรคประสาทก็จะเล่นงานเอาเต้าอั้น บางคนมันชอบกึ๊ดเรื่องอื่น ญาติโยมนะ บ่ชอบกึ๊ดเรื่องของตั๋วเอง บ่ชอบความสงบ ชอบไปวุ่นไปวาย เรื่องนั้นเรื่องนี้ จิปาถะ นะ ญาติโยม ใผก็ต๋ามตี้เกยอยู่ในสิ่งแวดล้อมตี้มีความชุลมุนวุ่นวาย เกยเดินในถนนตี้พลุกพล่านด้วยความยวดยานพาหนะ ได้ยินแต่เสียงจอแจเจี๊ยวจ้าวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นานๆ เมินก็ได้ออกไปสู่ชนบท ไปนั่งสงบอยู่ในป่าในเขาลำเนาไพร ซึ่งมีแต่เสียงนกร้อง เสียงธรรมชาติ เสียงสายน้ำตกซู่ซ่านี่มันเย็นสบาย ได้ไปเดินทอดน่องอยู่ในทุ่งกว้าง อากาศปลอดโปร่งเยือกเย็น บรรยากาศเช่นนั้นน่ะ ญาติโยม ทำหื้อเขามีความสุขอย่างประหลาด ใผก็ต๋ามตี้ทำงานใจ๊สมอง จิตใจ๋ ยุ่งอยู่ด้วยธุรกิจต่างๆ มานาน ทำหื้อสงบใจ๋ว่างเว้นจากเรื่องเหล่านั้น ได้โอกาส ได้ไปโอกาสนึ่ง โอกาสใดโอกาสนึ่ง เขาจะรู้สึกเป๋นสุข ไปสงบตางก๋าย ตางวาจ๋าและจิตใจ๋ ความสงบจึงชื่อว่า เป๋นต้องก๋านของชีวิตตี้แบ่งผังอยู่ในข่วนส่วนลึกของจิตใจ๋ ตี้คนเฮายังชอบวุ่นวาย ชอบยุ่งเหยิงอยู่นั้น บ่ใจ้ความต้องก๋านของจิตใจ๋อันแท้จริง แต่มันเป๋นไปเพื่อความเรียกร้องของกิเลส กิเลสก็เป๋นตั๋วยุ่งในสันดานเนี่ยต่างหาก สันติเมวะ สิกเขยยะ พึงศึกษา พึงศึกษาทางสงบนั่นแล นี่เป๋นพุทธภาษิต ความสุข ความสุขตี้จะเกิดจาก ความสงบนี่บ่มีนะ ญาติโยมนะ ความสงบสุขเนี่ยเป๋นนำมาแห่งความสุข เปิ้นจึงบอกว่าต้องปลีกวิเวก สงบ สงบก๋าย เรียกว่ากายวิเวก สงบวาจ๋าเรียกว่าว จีวิเวก สงบใจ๋เรียกว่าอุปธิวิเวกนะ เพราะฉะนั้นต้องแสวงหาความสงบ อยู่อย่างความสงบ อยู่อย่างมีความสุข บ้านเฮาก็เช่นเดียว ก็จะต้องมีความสงบ ญาติโยม บ้านคือวิมานของเฮานะ บ้านคือวิมานของเฮา ในบ้านในจอง ญาติโยมปอตี้จะดูแลเก็บกวาดทำความสะอาดได้ก็ทำไป บ่ใจ้ว่าหื้อนอกห้อง นอกตี้อยู่อาศัยเหีย รกรุงรัง กำอู้เหมือนกับปี๋ปากปี๋สอนน่ะ ตี้นอนเหมือนมุ้งกระต่าย เข้าไปในห้องในหับ โอ้ บ่ได้เก็บได้กวาด บ่ได้เก็บไว้เป๋นสัดเป๋นส่วน ญาติโยม นี่สำคัญนะ เปิ้นบ่งเถิง บอกเถิงนิสัย นิสัยเฮี้ย นิสัยตี้เยียะหยังบ่เก็บบ่เคลียร์ บ่แล้วเป๋นอันเป๋นอัน ก็ทำหื้อบ่น่าอยู่น่าอาศัย น่าก้าย หยังก็ก้ายตี้อยู่ก้ายตี้อาศัย เฮาก็จะต้องเก็บต้องกวาด ทำความสะอาด เช็ดถู ในบ้านในจอง ครอบหัวครัวเรือน ญาติโยมนะ ยิ่งเฮาเป๋นตุ๊เจ้านะ ตุ๊เจ้าหลวง ตุ๊เจ้าเนี่ย โอ้ มันของนัก ญาติโยม เดี๋ยวเปิ้นเอามากิ๋นมาตาน หมักหมมนะ หมักหมม กิ๋นบ่เสี้ยงก็เอาไปยัดใส่ตู้เย็นน่ะ โอ้ เปิ้นก็ว่าต๋ามสุขลักษณะ เปิ้นบ่หื้อกิ๋นของตี้มันบูดมันเบี้ยว ของค้างคืนนะ เตี้ยตู้เย็นช่องตี้จะเย็นบ่มีละ โอ้ น่าสมเพชเวทนา จะเอาทิ้งเอาขว้างก็เสียดายว่า โอ้ เสียดายนั่นเสียดายนี่ เสียดายนี่จิตมันเป๋นโลภะลูก ญาติโยมนะ จิตมันเป๋นความโลภ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่างคนตี้มาบวชมา ศึกษาเป๋นคนบ้านมาก่อนนะ อะหยังก็เก็บบ่ละ เก็บบ่ละเนี่ย ขี้โลภ ขี้โลภ ถ้าตุ๊เจ้าเปิ้นอยู่เมินอยู่หยัง เปิ้นก็ก้าย เปิ้นก็บ่เก็บ คนตี้มาใหม่เนี่ยเก็บงำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็บ่ฮักษาดีตวยเน่อ อันนั้นหายนี่หายเนี่ย โอ้ ญาติโยม ของวัดของวา ของอาราม ของวัสดุ ของตี้เปิ้นมีเจ้าของ พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนในพระไตรปิฎกว่า ของวัด เฮาเอาหยังไปใจ๊ประโยชน์นี่ หื้อเก็บเข้าตี้ เก็บเข้าตี้เข้าตาง มันหายก็จะได้ฮู้ มันดูก็จะได้เย็นต๋า ญาติโยม บ่ใจ้สะลุสะล่าย โละโละละละ โอ้ ลำบาก ลำบาก ญาติโยมท่านสาธุชน สรุปแล้วว่าคนเฮา เนี่ยเกิดมา ก็จะต้องรู้จักหลักของการปฏิบัติดำรงชีวิต บ่ว่าทั้งทางโลกและทางธรรม การดำเนินชีวิตน่ะ เป๋นเรื่องตี้เฮาจะต้องศึกษาและเข้าใจ๋ นำมาประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้อง ว่าเฮาอยู่ในปัจจุบันนี่ เฮามีความสุขกาว่ามีความตุ๊กข์ นักกว่ากั๋น บางคนนี่ โอ้ ตุ๊กข์ ญาติโยมนะ ตุ๊กข์หยัง ตุ๊กข์ก๋ายตุ๊กข์ใจ๋นะกะ ตุ๊กข์ก๋ายตุ๊กข์ใจ๋ เรื่องนั้นเรื่องนี้ จิปาถะ เก็บมาสู่จิตสู่ใจ๋ บางครั้งโอกาสบ่ใจ้เรื่องของเฮานะ เรื่องของตี้อื่นตี้ไก๋ เก็บมาสะสมหมักหมมไว้ บ่ปล่อยวาง คนเฮาถ้าบ่ปล่อยบ่วางเนี่ย มันก็เป๋นภาระ เป๋นพันธะ ตี้สร้างความตุ๊กอกตุ๊กใจ๋หื้อเกิดขึ้น พระบรมศาสดาของเฮาหื้อรู้จักปล่อยวางนะ จะไปผูกมัดรัดตึงจริงใจ๋กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ มากจ๋นเกินไป ญาติโยม ต้องดูแลตั๋วเองตั๋วเก่า ว่าเฮามีความตุ๊กข์ก๋าย บ่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องเซาะแสวงยุกยา ถ้ามีตุ๊กข์ใจ๋ บ่ม่วนอกม่วนใจ๋ ก็เข้าใก้ธรรมะ ประพฤติปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์ เอาธรรมนั้นธรรมนี้มาประพฤติปฏิบัติ เป๋นอาทิ เป๋นตั๋วอย่าง อันนี้ฝากเป๋นหลักคิด หื้อแก่ญาติโยมท่านสาธุชนตังหลาย ตังหลายได้รับทราบมา ณ โอกาสนี้ เมื่อคืนบึดนี่ญาติโยมนะ ก็จะได้ไปเทศน์ธรรมโปรดในงานศพของป้อหนานล่า ป้อหนานล่านี่อยู่ตี้บ้านแม่มาวขี้เหล็ก แต่ก่อนเปิ้นก็บวชอยู่ตี้วัดแม่มาวขี้เหล็ก อายุได้ 86 แล้วว่ะ โอ้ บ่ธรรมดาเน่อ จะอายุยืน ป้อหนานล่านี่ตั๋วน้อยๆ สึกขาลาเพศมา เปิ้นก็มีก้องเหียแก่น ก้องเหียอัน ก้องแต่ก่อนนี่แบบโบราณ แบบก้องถีบอะนะ แล้วก็พัฒนามา มีศิลปะ เป๋นคนดี คนนึ่ง บ่เบียดเบียน